Islaame gibene dabbechina'och gutte gaddi baarena'o beetetem. Eboshiyo Idal Arehona Idal Fexire baaroo geta ceekkehetem. Gibene dabbechina'o ebi baarena'on boono oogibeet gooroch oogo Yeerich gallete shakkiye shafiroon salaate sagidoona biin oogiye takbiiroona bekkihetem. Ebommono ebi baarena'ona girechon dego, shaaceton maanjo, ubbe kaattoona shoodeyo, echeyona gallaame tookkibeemi shafiroon gibene barchinoon dabbaani hinnoona gabinoona bekkiyeetem. Diggo waama diggoona beetote aaxxeno qannaye dabbechina'ot. Dambaano tiijjit mooshoon timoo tuniyona haduri ubbe aagetoona oogita heechem Idaal Arhe baaroon timoo tuniyona. Ebin ciinnimona gutte gibene yiitena'on yibbaatiton. 1447nne Idaal Arhe baaroch waama diggoona bedditotem. No gallaame qaatoon shakkiyaabe. No qannayoona tookkitto yagiyemmoch oogiyona ataalliton gallaame baarotonaba. Gibene yiitena'o ebe baaroon ciinnimona Qur'aanoona hadisoona amayete immocho dabbimi biriyoon immitetem. Idal Adaho gette beegaata Ido Rasuuliyo alayhi salaatu wassalaam bo ti'izaazoone Yeeriyo bi gettit getoo beete geton. Allahi Rasuulin amayye alayhi salaatu wassalaam, "Inna a'ataynaka al-kawthar, fasalli li rabbika wanhar." Niichi Kawsar gettee beeta aacoon himmatoney. Kawsar gettee beeta aacoche oogat gabbata aaco geton. Hayloona gabbata aaco. Ebin neech himmatone. Eb aacoche mu'mineena'o qiyaamoba boono uchemma aaconey. Bishaawo eeyoye besho. Benaccitinato ejjoye besho. Uchita shoshachaw yaano. Burciqo asho irati yachemmo moche exxojjanuna tato yon. Ebinnoch neech himmatone ya Muhammad ye Yere. Ishichi kechiqin amayye, "Fasalli li rabbika wanhar." "Fasalli li rabbika wanhar" geto. Fasalli, sagidi beyi. Hinicha fasalli qiyeri bi wochon bi beshitu amone Idal Adahoney. Nabi Muhammadin alayhi salatu wassalam. Fasalli bito. Idal Adahon. Idal Adahon sagidi kechish wanhar. Are gubboche wotta guuri bey. Guuri bey getone, bi getso getone. Idal Adahona beete Idal Faxrecho bomon, amma man salla beet homona, Yeericha subhanahu wa ta'ala bi getti geto beete, Idal Adaho Qur'anono hadisonona beetone getochi. Hadisochena, wotta hadise gommona, Rasul alayhi salatu wassalam amayone, gutta qano aafa asheena'och beete yon. Gutta ka emre qano. Ame qanone gutta emre qanoche, boonu asheena'o bakka kaachiqqi, emreqqi, boonu shibbeet dastoon gut natti raggoch. Aaf Rasuuli woche an beetena, ye Rasuul Madiina waata an beetena, gutta kaachi qano haylenye qano beete yon. Ishin Yeeri ittoshich beshimoyona ittoshich qayarete yon Rasuul alayhi salatu wassalam. Amoon aroon Idul Adahona Idal Faxronoch, yera ronato shilla watsone aronoche, shiriyo ittoshicha zit gommonoche, dabbe bote iqqi boyto bedone hadise gommona getoche. Ebi baaroona yeshata bashe shafiro, 10e qemi coomona hajje shafiro giihem. Ebichi nabo amo tunehemmocho dabbimi biriyoon immiteetem. Hajjo bi gaacci beeto, bi hajje beeto, Zulhijje in 10nne qim raggoche, bi hajjo, hajje sene sir'ato shuune beeto, an qaxro bono jammarito. Tune balli hajjo shari'o gettit masritona, noo nabiyye no dewit masritona, hajje turo bi sawabu amone, amshaaye wonjelo bi shuune gaatolla, wonjelon bi toommochena kindiiqqina, gaggere bushoona shiijjeto tuneqqi waahe hajje xaa'ochena iine boyito hajjoon sene sir'aatona getteet masretona, Arafaan miinee xeqqina, men hajjon tikikkil hoona geddiqqi bi geti gaata, wotteqqina gaggere bushoo tunahe illa maasiyo amolla wonjelo biich aallo naxoo tuneqqi waahe immona illa hajjo geddituro jannati ashoone, jannate kemochi ashoonaachi, ebsha he biroon kichiqqina, bi hammi beto qaaqqochena jookeyoche hajjo geddituro qaaqqochena jookeche, wochinne bi gaacco amone arkaanul Islaam geto, Islimne ma'azene no, uuchena ochena, muloon ceechite getone aro, uuchon ceechite getone hajjo geddituro. Illa majammar salaatona, shahadona, qaxxaawu Ramadaanona, are hilloch zakona, hajjona, uuchon ikke xaawo fatsamiqqi waate, uuche maazineenon aro ceechite getone hajjo geddituro. Ebajjeno wotto boono dane beto amma raggoche, 10e qim Zulhijje raggoche. Aashire Zulhijjo giimmona wotta hachi beeta shoon soomiqqina, boono shajjo geddimmona soomiqqina, du'aawo geddiqqina, heyo qaawiye. Wotta no Nabiyyeno sallallahu alaihi wasallam, hajjo, Zulhijjo raggo shuune beet ibaadeena'o bare ibaadona shaahiyo hakkiyaache imboyito. Bare ibaadona shaahiyo hakkiyaache. Bi shaahi beet ibaado aalle, bi shaahi beet khayre moyo aalle imboyito. Getena sahabeena'o ama iqqeechone, echayete, Rasul sallallahu alaihi wasallam, halle jihaado yer gummo kechiqqina, qiita sheno tune gaatoche alle binatati yache immona, minalbaat hammiqqina, yer gummo kechiqqina, hammiqqi tiqqi boono gijjon aalli ta sheno boontune gaate maach bare ibaado binatati yache immi wochone no Nabiyyeno beshito. Ebichi Muslimo ta beshiye mochomone, hini Zulhijji agene raggoch, gachi ki du'aawo qollo qaawihe, bi khayro kabbaadone, le Ramadan ragge Laylatul Qadro mone, Laylatul Qadro xumo be beshi gaata hina rowotta areddo ibaadona beshene bombeto ulameena'o, ebichi aashire Zulhijjichi xiqimo ebine. Uduhiyyon tiijjimmona, uduhiyyo sunnatu muakkada gettehe. Sunnatu muakkada gette betina'o manje sunneena'o gettehete, waajibo toonone, manje sunneena'one, ille uduhiyyo bi tiito, majammar indo bi tiito kowaanene, uduhiyyo tiimmona, Nabiyullah Ibrahim shelligo qaachon, Ismail shelligo qaachon. Bare kaattona wotta ebi baaro shalligeemmona, Nabiyyu Ibrahim shigo gaminona tiihe. Ebi tuneto amoyiche immocho dabbimi biriyon immitetem. Taariko boono shuwanno deqqi hammiye. Uduhiyyo majammar jammarito Nabiyullah Ibrahimne. Nabiyullah Ibrahim Ka'abon haggi kichiqqina, bo uduhiyyo geddem bago aalle, aroba miimo aalle, amolla aalle xaawochi Khaaliqi bochi manaamo bekkiiqqi gedena, ne busho Ismailin guuri be uduhiyyo imbe arafo waatone getena, bo ishshe iqqina, bushon ceeggiqqina, busho wotta muccoche bo daneet bushoone, geeneqqi geenittinoche bo daneet bushoone, aaxxi bushoone. Falamma balaga ma'ahus sa'ya imbeeto Qur'aano, bi nihon tokkiqqi sha'on qaxiron jammariqqina, shuunon jammari beet saate raggoch, Khaaliq manaamone bekkiiqqina, ne bushon guuri be uduhiyyo imbe ne bushoone ye. Manjo bi tuno ebina Muslimo gawchi tijo qaawiye. Uduhiyyo imbe bi getena, ishshe iqqina, bushon waaqqi maakkariyone bo bushon. Ye Ismail, Khaaliqi wocho manaamon taa bekkiiqqina, neen guuri be, neen uduhiyyo imbe iqqina, Khaaliqi taa gettitoni, amo gaawa iqqi mikiron bushon giddi bo getena, ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insha Allahu minas sabirin, aye busho. Busho amaye, taabbo laha yemmo taane, ne Khaaliqi nech azzit shuuneena'on, booto becho qaawihe ye. Immona Nabiyullah Ismail ebina mochi shalligiqqine geto be beddito, gutte mo shalligiqqine Nabiyullah Ismail taa guuri be geto be beddito, ikkinno ni Allahichi amron ceechi be, ni Allahi tizaazon shappa yaane, guttinnochena inde nihochi amron qayo hakkiyaachella. Gutte mo ne bishtu mochi nurammemmo, Ismail guuri bone iqqina, taa guuri be iqqi nihochi fiqaadenyo bi tuneto, gutte moyon assabiqqine, ikkinno mone, Allahichi tizaazon shappayo hakkiyaache ta nihocho. Guttinnoche ta wotta ne tizaazon shappayo hakkiyaache ta nihone nem, nihoch amro ceechoche iqqina, ishsha bi gettaana, bushon daammiqqina, wa tallahu lil jabin ye. Bushon daammiqqina, Nabiyullah Ismailin daammiqqina, boona qeejji bi gettaana, Khaaliqi bagon deejiqqina, wa fadaynahu bi dhibhin adhim ye. Ooge bagon deejiqqina, Ismail guuriye shon bago guure. Bago guuremona, wa nadayna ya Ibrahim qad saddaqtar ru'ya, ye Khaaliq wotta. Ibrahim ne tikikkilenyona, neech ta bekkiiti gumina'on amanito neene ye. Amanito neene iqqina, Khaaliq mazagganiqqina, Ibrahimiyoona bi bushoon guuraache, busho tarrafiye, guttara gochamo guurehe, bago guurehe. Ebich uduhiyyo aroche tiiqqina, waaqqina abi beddana, Nabi Muhammad sunno, Nabiyullah Ibrahimichi sunno tunaye. Nabi Muhammad zabanochina jammariqqina arobona, Nabi Muhammad Hajjatul Wadaa'iyo ba, balle gimelon ikko kiciqqina, uduhiyyon guuritinone. Bo guuri be saate raggoch, shabe gimelon bokshona guuriqqina, echeti gimelenan wotta, bo naacho Aliyin, karramallahu wajhahu, Aliyin guuri beqqina, bo beshiiti gizone beeto. Bismillah. Allah subhanahu wa ta'ala bi Qur'ano nagettiqqina, hajjo nona bi getti beegaata Nabi Ibrahim alayhi salam, bo bushona tokki bonoshich beeti giddeton, bonoshich beeti hagon haggi bono kechimonoche, Yero ta abichireshe hin asho waaye hin beet hin kexon, haggati kexon gobanye yemmo ta tuniyemmo. Waare sawabo bono danem gommon amo monone ta tuniyemmo iqqi Yerin echay. Yerin echa bi gedana Yeri amaye. Neech beeti dimtsona ceegon waa beshii bey. Neech beeti qaarona dimtson waane beshi, mano, ceegon waane beshimona, shaggiyo tato moche getone Yeri. Shaggiyo tato moche iqqina, ama iqqide bi Qur'ani raggocha bi gettito, "Wa azzin finnasi bil hajji ya'tika" iye getone Yeri subhanahu wa ta'ala. Ashena'o raggo tire shikka geppeto moke ne xachichoche. Hin ashena'ot ayyuhan nas fahajju. Inna Allah qad awjaba alaykum. Yeri itto tomochoche waajibo tuni tune hajjay bote, hajjay bote. Getey. Ya'tika min kulli fajjin amiq. Baatono tunaba, gaalono tunaba. Bulli boono beet wohochenona. Woho geto shaahiyochena, andinichi hammi beeto beete, Amerikanochi hammi beeto beete, aabi keyona aabi giimonochi hammi beeto beete. Baatono tunaba, machono tunaba, boono makiinono tunaba, boono aeroplanono tunaba. Ne waace goobe shi gaata, woyemmina oney. Ebo bommono ebi baaroona girechina'on degoona ame gaacoo daneehe immocho boono immiti shalligeena'ono daakkiton. And bijitoo moochi ta gettemmoona, halle uduhiyo bi faqqadeto koniche yatiimooch, girechooch, kenaalmaacheech, amolla biichaalloo, gabi minchoo amolla biichaalloo, miskiinoo beete, fuqaroo beete, fuqaroo gettee beetoo baroo, miskiinoo gettee beetoo baroo, eboshich, girechooche uduhiyo getteto, gaannechoo biinna biinna ceeggee maamoo toonone. Ceeggeqqi gaannecho biinna biinna maamo geto, aroo sadaqoo toonone, aroo daadee maamo gette, daadee maamona, sadaqoo Yericheqqi lillaahi, sadaqoo gettee beetoo aabine, ne ceeggiqqi maanjooch akkaanuro. Daadoo ne ceeggiqqi maanjoo akkaanuro. Bee aqimo neenna tatiyaanuro. Gabi minchoo biichaalluro. Ashoo bashi bee gaata bashooch aqimo biichaalluro. Gaannechoo bi qetooch gaawe daabbo kachiqqi gaawe maa shuuneqqi beechi bee saate raggooch. Girechoo kishoo tiqqeri bihe yaache maamooch. Dassati boote. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. And inni Boongi zuuriyoona, ha goor inni Kafi zoonoona, gaawe mooyina'o beetina'one, gaawe shalligeena'o beetina'one, ha goor arafoo Muslimooch leyettii tooneemmi asaaboone beetoo. Islimino batti bat bulla bara ali saatooch bulla biina, biina degaggaafe boote, ittooshina ittooshina degee boote imbi biit. Ittooshina ittooshina degee boote, wa ta'awanu alal birri. Ittooshina ittooshina gaawo mooyooch degaggaafe boote, ittooshina ittooshina degee boote imbi beeto. Tuna balli wotte yatiimoon, nihaalloon, kenaalloon, girachi maacheen, geeneena'on deggaafooche oogati sawaabo biiti moone geton. Amooch Rasul alayhi salatu wassalam, "Ibghuni fi du'afa" yon. Gaannachi raggo taa qaawaayotine, taa qaaw ta asho girachi raggo taa qaaw be yon. An no gaata, ikki ashooch amooch gaannachon ton bi qaawo beet. Taa qaaw taa danaban emm asho girachi raggo taa qaaw be. Gutti nooche nooche wotta taa irato keemm ashooche girachon qaaw be yon. Girachoochi du'a, girachoochi Yeerin bi qollati qolloochi Yeer aafoochaana, subhanallah, taqabbaleeti mooyone geton. Ishi girachoochone geton. Tuna bal wotta, and hini no baarooche, hini Isliminne baaroo Iid Al Adahoocha, and getteeti mooyo moona. Iid Al Adaho gaawati shuunoone geton. Miskiinoo maanje, beeton qoodiqqi nooche keejja xaa'o qoodiqqine maanja beeto geton. Isliminne ti'izaazo uduhiyo bi gette bee gaata, maaddo bashe beeti basho bi tunaate bulla. Uduhiyo beeti shigooche maaddo bashe beeti bashoone geton. Maaddo geto, shayo duhoo sagide beeti saatooch bi shuune beeti shuune qoodooche uduhiyo bi getteto. Tuna balli, Iidooche wottaate, bashe biito dambooche, are shuuneti shuunoonooche keejja xaa'o qoodo qaawiihe ya. Keejja xaa'o qoodiqqina, ikkoon ne kexo ne busho maayemmomooch. Ikkooch ne akkabaabo beeti giracho giyo amo ceegene xaqqameemmo. Ikkooche miskiinooch keemet ikkoone geton. Shawo akkabaabo beeti miskiineena'o girachooch maanjibote geton, Rasulu alayhi salatu wassalam gettitinone geton. Uduhiye guuro wotta hakkachi uro tommochooche qaawiihe. Hakkachi asheena'o Yeeri boono tommooch hakko immita asheena'ooche boonoshi beetena, ayta amo halliyawote uduhiyo guuraano beem boonoshin qaawiyaachi. Amooch ooga sawaabone boonoshi beeto geton. Ooga sawaabooche bulli ikkikka bi eexoonane sawaabo biich beeto. Baaroon boonoo oogimmona, boonoo dabbiyaa beddiimmi shuriyeena'onoo dabbimmi kaattoona sheqqeeteete. Daaroon caphiqqina Iido heyo qaawiyaache, Iido dastee qanoone, imiree qanoone, Muslimoochi bi imiree beeti qanoone, bi dassatee beeti qanoone, uchi maaqqi bi dassatee beeti qanoone, lemisaale soomuwan daro bee qano haraamoone Muslime toommooch, Iide qano soomu haraamoone, tuniyaanone. Ebichi maamote uyone, ayyamu tashriq bi getteto maami qano uchi qanoone. Ebichi Iido bi jammariqqina beeti keejje qeemina'o daste qaneena'one, Iide higge raggochi boon beeto, ebich amo tuno qaawiihe, Muslimoo daaro besheqqina taachi daste qanoone eqqina daaro besho qaawiyaache. Dimberoona Iido bi getteto mune, wali tukabbirullah. Yeerin oogichibot, takbiiro qaribot, zikiro gedot, du'aye qollo alli, lemisaale Iide qanoone eqqina, muuziqo geddiqqi caffaro, tuniyaa mooyon shuuno, ajnabiyyo qalaqqale eqqina, biinna biinna geennoona doonjoona ikkooch koto tuniyaache, Iide qanoone eqqina, sheri'e dimberoon tiisho faqqadiyaache, dimberoonani amolla bullebe gaabeto, Muslime macco dimberoona bi shuune gaggaawohe, daaro caphaayeete, Qur'aanoochena hadiisooche maakkechaayeete. Imirolla waanne ooge imiro aatane jannaton no giyobane no imiremmo. Addune tomme ximire, shawe tomme ximire gizaawene. Lemisale, noochi wossaneti ikke qanech gedireesh daaro cabire yaacho ooge jannato muccaawone. No dasto, muslime dasto, no aatane, no jeezon, no khayron yeroon amma qochaqqana jannaton no giyo bane no dassateemmo, Kaaliqa roogi jiire no dassati beemmi wochoon ta beshi. Ibi baaroon gibene dabbechina'o boono baari beet gooroch, boono diggittinoon boono quyemmoch, ibommono shaddee taatoona danet oogooge malleena'on boono dabbiyemmoch wochoon beshiiteete. Diggittino immona, yer gallete balli diggittino yer no shawochi aalli haya, diggittino no shawera gobbeetone, beete qize naggayo qaawiyaache, beete ikkino cikki wudo qaawiyaache, diggittinoon beeton daakko qaawihe, qaxxalo qaawihe, kotteeti shuunee na'o andi, yer gallete balle noochi no islimno balatsagito, no islimno bakka kechino bi bekketo, ebi wodde wuxxeete no hanaanachino yibbaata beet wuxxeete na'o andi baalal khayro baggo adraagoto noochi hanaachi deewiqqina ebi diggittino nane, diggittino beemo nane. Amoochene waato getti aanon no salamawon xaqqame ikkana, no mabton xaqqame ikkana. Ebi gutte balle gattoo naachi dirijjito kemeqqi deeq miskiino bimmi beegaata amoone, yer gallete balle noochi lawuxe xiqimoone, lawuxe turgume dikkoone ebi getoone no shalliga beeto. Amoochena in lawuxe mangisto giitooch wodde biisho noo beete, wodde fitawo noo beete, wodde imiro noo beete, wodde dasto noo beete, ebi dasto wotta muslimu bi beexawooch ebi dasto aachiri noo qaxxalehe. Noo mabto xaqqameeto noone. Muslime maccooch bulli Kafe zoono beeti mahabarasabo imneto nabariyaanon bulli bulli beeto ta beshiyeemmo, wotta muslimechocho ta beshiyeemmo beshiyoommoone diggittinato bulliye bulla shiichi begezon. Diggittinato shiichoche tijjiqqine. Amo biijja bexaach kexo bulla no waa begaada, abichi beet getunam diggon qeyitote giya kechaanooche. Amoone diggo shiichi beet qoodochi. Diggo shiichi an biijaa hospitaalo nuge salaam naachu. Wayim diggoone echa kechan abichi beete qano echa beete. Shiichi amo bulla diggoone geton. Diggoon shiichiyo qaawihe. Ami xaawo bulla haayoona sabroona. Biinna biinna hakkeyoona. Girachon gaannacho hakkoona, gaannachon giracho hakkoona. Giyo biinna biinna haa ereshoche salaamittinato deebo bi qaawihe. Guttinoochena andi noo mangisto noo Biltsiginna mangisto getona, yer bi qoba, biinnane wodda mooyon wodda lawuton, asho bi amittinaton bulla bi ariito. Biich beeti bi imnate xaawoche bulla gaawochiqqi firitu naqqinoche biich beeti bi imnaton bi gibano gettis damboona dojjoch bulla giizo bi danaqqi gaawochiqqina firitu naqqi bi baato daniito hin Biltsiginnoona ne geton. Bi gonnooch neexo noo qaawihe. Limaatooch neexo noo qaawihe. Kayre gommooch kayre moyochooch neexo noo qaawihe. Immi wochoone ta beshim. Ciiroocheno waama diggoona bedditote boono gallame qaate wochoono beshiiteete. La mahabarasabu ta Kafi qwanqo noo waaya beeto waayaano bulli muslimu abakki bulla beetooch waama diggoono shaggitote. Iyo koy wotaare gubboochoche bulli ta xibee na'ooch, bulli ta xibee na'o, ta nihee na'o, ta indee na'o, ta neshee na'o, ta mechechi beetasabee na'o, bulli muslimo tunato, bulli giisho oogo, ta giyo, ta shiijje xaayexo, ta doyit xaayexo, ta qariit xaayexo, ta beet xaayexo, mula muslimoon bulla waama diggoona hin baaro shaggitote immi wochoon beshiho. Waama bulla laa ilaaha illallaah Muhammadun rasuulullaah iti macco waama 1447nee Hijire Iidal Adahe baarooch bedditote yaabena aree loochot ta niho gawaatti woroddoo danemit Abba Jabal Abba Waarri, ta mano Kadir Abba Jabal, ta mano Awwal Abba Jabali, Tamaam Abba Jabali boono beetesebon tokkiqina waama diggoona hin Iidal Adahe baaro bedditote. Hin baaro diggee baaro, salaame baaro, maccooch gaawammo, taatooch gaawam baaroon Allah hinoo tunii bee immi wochoon ta beshim.